1967-ah khan ka lo kal tawh a. Bosi saichar ra sku, bosi kurtham, bosi do ya tha ha. Chulai chuan intlem te nia. Adu somai rao le no thai ko sa to se. Khawi lai hi nge tih pawh ka hre thiam tawh chiah lo. Bukima jila so ha, bok a um si Israel ha. Tichuan helaia bung ding te kan han hmu leh a. Akhe bro jila bri pang ba sa mo rao. Tichuan ka ngaihtuahna a harh chhuak deuh a. Abro si ka chu mo si sa bujur klai de ha. Vawiinah erawh chuan Sumo kan rawn thleng thei hi ropui ka ti. Tini ni somai rao le Sumo bai khe supai mai no rao le chomo kha. Khatih hun laiah chuanin thosi a tam lutuk, a hnawng lutuk bawk si, vangvat a tam bawk si. Arbu somai rao le thausi a kro bok lum bai, tini sipai rao pai khe bor bai, le thake kau si. A naupang deuh ho chuanin hre pha lo mai thei a ni. Chrai ha rao le ba le si sa, si bai a thau sok mai o. Chuvangin khalai ang tur deuh kha maw ka ti a. Malaria vei hawn hi ka hlau em em mai a. Are mai a, abdui somai khe ti de. Ungoi tong rao no malaria bai khe ho da ma thang no, mahse ka lo thleng thla hi chu a thawveng thlak ka ti. Masing khe ang sung khai na, dung ya, sra. Khua a vawt lutuk lo va, a lum lutuk lo bawk a. Khe para para sung chang thai pia, tung ma tung thai pia, ungoi somai. Tin, kan thlen in te an fel bawk a ta ni. Abo joto no khupor kaham bai khe da brao no thumi la ha. Zaina hianin Bru te damna chu Chanchin Tha hi a ni ang tih hi ka ring tlat a ni. Amen. Abo no tini horo chini Bru jati ti ham pa na nai mal bo khupor kaham te hi na la pa. Lal Isua chu Hnamte hnena Chanchin Tha hril tura Pathianin he khawvela a rawn tirh a ni. Chini Jisu Khristo le bo purthimbi yo missionary tangla ni rao sahka wo khupor kaham sa ni man khe hui yong se. Amah Lal Isua ngeiin rawng a bawl tan dawn khan. Bo chini Lal Jisu Khristo, Isor mpha ni samung tang cheng phuk somoi wo. Riangvaite hnena Chanchin Tha hril tura mi ruat avangin. Missionary tangla ni rao sahka wo khupor kaham sa ni man khe hui yong mo khe ye. Lalpa Thlarau chu ka hnenah a awm. Probu ni phola le aini thing yo tong ou. Ani chuan salte hnena chhuahna thu leh. Bo le mba, sleing klai tongnai rao no baihkhouh ni ma ni kauma. Mitdelte hnena mit var neih lehna thu te. Kana rao, kui kiak ni ma ni kauma rao. Lalpa lungawi kum thu sawi turtein min tir a ni a ti. Probu kha mo kauma sakhouh ni ma ni khe ang no hui yong sa ri. Chu Isua Krista chu. Abo chini Jisu Khristo le. Bru te hnena lo kal Isua Krista a ni. Bru rao sahka wo phainaiha chini Jisu Khristo se. Chuvangin Bru te zalenna te, hmasawnna te hi Lal Isua Kristaah a awm a ni tih zaina hian i hre thar leh teh ang. Aro ni karon ni chini Bru rao saoh bkha de khe tongmai ni ma bai, saoh bkha mai ni ma khe chini Jisu Khristo le phai se tini chung si ya na. Tunah in budget te ka han thlir a. Taoh wa nang ni budget ka le, nai nai mi. A ropui ka ti. Chomo ka khe man lo. Probationary pastor ka tha, aw, Pathian thu zir tura ka dil lai, 1969 bawr velah khan. 1969 Isor kau sno nai hing ye ang sai tong phuh somoi wo. BCM thawhlawm kan lak khawm zawng zawng kha cheng nuai 1 aia tam deuh hlek chauh a ni. Arphuh so somoi wo BCM rao chanda rao ba ha rao thumai mo le lau kha halai mai tru se. Presbyterian Synod atangin upa pakhat a lo kal a. Presbyterian mon le Synod GM hukra kya phai. Baptist ho thawhlawm pawh a tam ve tawh hle mai a ti a. Baptist rao ni chanda ba bang hari ta le a ri mai u. Mihring kawchhunga ramhuai lut zat aiin a tam tawh a ni a ti. Bro musu ni huk singom tai hamya ha mun se le bang ha le a ri mai u. Bible-a a chanchin kan chhiar a chu ramhuai nuai pai a awm a ni. Bible ni chung pore na sing khe tai hamya. Bro husi ha tongmo lau kha, bi husi tongmo ni chung o. Baptist thawhlawm pawh nuai aiin a tam tawh a, chuvangin ramhuai kawchhung, mihring kawchhunga ramhuai lut zat aiin a tam a ni a ti a ni. Are na Baptist rao ni chanda ba lau kha kha yang tham ba wo. Bro husi wo mtai hamya lau kha ha ma bai ba le mtai le ba ha le ai sa. Mahse ka han ngaihtuah hianin ramhuai chuan ka ti awm em em ve ka ti. Ni na Abraham ta ke chu nai le mtai hamya le, si pi kho le khe. Chu a ruai khat te chu a tak tak te kan ni mel ni. Boro chini houhsing wo mtai hamya le kha, ma khe si ala se, ma he ma chu. Zaina hianin hei nuai 50 in thawh dawn a. Lune horo na le la kha kur ni chi tao tang khu ne ha. Ramhuai kawchhung 50 aia tam kha in thawh dawn niin ka hria. Mtai hamya ha Simon slai la pha kur ni chi ba na le ma pha kur ni ha Simon. Kohhran a lo din a, pawl anga kan awm reng reng chuanin thilpek lovin a tam theih loh a ni. Mondoli ni ba sa ya do pha ni ni chu tu ha sing ke ri mu ma sing ku ha sing ke tor me ma sing ku. Chuvangin Assembly kan han ti nala, mahni hmun theuhah thahnemngai takin thilpek lamah tan i la thar leh teh ang. Arin karon rao isen ni ni chung soi jam pa jam ni chung thampu soi ho. Ari numat ni chung bet ta ke sak ni na hi e. Ni nang sa. Tawngtaina item pakhat ka thawh duh. Aga prarthana ke ni mani item ka na nang sa ka ni. Hei, headmaster nen, Pu Vanlalchhunga nen, tlaiah sikul vel kan en a. Chini headmaster bai, chini Pastor Vanlalchhunga bai, head teacher bai, school lare, thang bai. Chutah chuanin ka rilrua thil lut ta chu, sikul sakna tan hianin sum Central-ah i dil teh ang tih ka rawt a. Bo aphru ani kha pho ha pai mo the le, bo school tang sna ni man ki rang kho pui cha no Central sai ra na ni ma. Dil chu a thiang a. Sai ni man ni khe sai, sai ma. Pek erawh chu min petute thu a ni. Ri ni man khe la bo ri lai ra ni. Amaherawhchu a dil tur pawh hian tih tur tam tak a awm a ni. Ma si da bo sai ni man khe, sai ni man ni la ma ko sa mo ko ma ke. Chi ngal dil angin a dil ngawt theih loh. Chau ku sai ni sai la ma ni ma ya. Lehkha phek tam tak ziak a ngai. Lekha ba ma si la ni ma pio. Tin, engineer drawing te a ngai. Engineer ra drawing ra ko nang pi ra o. Kan ram politician te min recommend te a ngai. Chini ha le politician ra drawing, to so ko nang pio. Pastor chu hian min sawm ve si a, chumi ti tur nen chuanin ka haw ve dawn a ni. Tene Pastor chu hian min som nung ba ka na, awa ta na. Ti tu ke ko da. Ti ka kan hmu lo mai thei a ni. Na ya Pastor ki mai a ko sa ve. Amaherawhchu a dil tur chuan theihtawp kan chhuah tur a ni. Ma si la ko se ni man kan, ba ta ka phan ni ma sa. Amaherawhchu Pathian hnenah kan dil thei, kan thlen thei. Ma si dia ko na ma chini Isor le le chu sai le na. Hetiang chungchangah hian experience tam tak ka nei tawh a ni. Bo dia la ma wa ti nai Simon ko ma he ko ha. Kan Theological College AICS kan din dawn hianin. Chini Theological College AICS raisa le somai wa. Budget-ah cheng 1000 pawh kan la dah hmain. Budget dawr rau sai chang ni chung ti mai a kho si. A senso tam tur zia ka ngaihtuah, ka huphurh em em. Abo rang ko ui chak bai ni ma la mau chuan si le pe khat ni ma la mung klai lo. Mahse, khawvel hmun hrang hrangah dilna te kan tichhuak a. Ma si la purthimbi ni bui bui jaga rau, rang kho pui cha ra ti ni ang sai ni ma he thu. Pathian khawngaihna zarah, cheng nuai 500 dawn lai kum 10 chhungin kan dawng a ni. Isor mai so mo, guti o, nokha pasi chim sing o le ma lo kha jabal, pita mai thang kha du. Rinna kan pen ngam a ngai. Kha thu bai he za pi se nam se. Tuna Aizawl-ah sikul ka buatsaih a. Awa Aizawl ah sikul chi raisan khe chung tu phia. Mi hausa ho hnen atangin cement leh rod te bain ka hmang, ka hmang a. Gana rang te ma cement le rod so rod le bang di bai hit na la sa la sa tau khe. Guwahati-ah loan ka dil a. Guwahati a loan sai tu phio. Min pe lo vaih sela chuanin leiba rit tak nen ka kun reng mai ang. Brau si na lo ri ya si la pocha, tha la pocha thoi. Thla tam tak a liam a, min la pe chuang bawk si lo. Ta wa ko ta wa ma lai tha tu se pe ri mo ko he kri ko. Ka leibaten min thing, min thing bawk si. Aba tina la kai ko mo ra ta o su na tu ha. Ka tho zing tur tur a, ka ṭawngṭai tam tur tur ve ngawt mai a ni. Nga sai ta ai try ta te pa cha ye pa cha ko bung ro bung ro ka bo ko. A tawpah chuanin Guwahati aṭangin message min rawn thawn a. Thawa thawa la Guwahati in tia ko na message sia o. "Your loan is sanctioned" an rawn ti ta a. Nini loan ma sanction ha ei o. Praise the Lord, Lalpa chu fakin awm rawh se ka ti. Chini problem ma ba jo e tum tho a rang hi o. Loan min pek hma si, sum ka neih tawh si loh lai chuanin cheng 8 chiah ka bank account-ah a awm a ni. Tene loan ria ko ku so ko ai na ko ku ya to mala khau cha chu se tu su. Market-ah ka kal a, arsa lei ka tum a. Market ha yo khai ye, bazar khai ye, ta hai la se. Ka ATM ka han check a. Bini ATM are check khe lai ni. Cheng 8 chauh lo awm si a. Bang khau chai pro se tu. Ka haw leh vang vang a ni. He ro he khai wa bang chi. Taxi lakna pawh a ni lo, kein ka haw phei a. Taxi la na po pe kha ya ko mai khai ya. Haw chu ka tum kha in vet vet mai a ni. He ro ka si he Isor te ho ba ka goi so ma se lo. Lalpa rilru thunah chuan a lo kal mai. Isor se zai ke so lo la ma. Chuvangin Lalpa hi rintlak a ni. Are mai chini Isor la asa de ma ta. Rinawm takin kan thil tih a hma ila, ila. Bisa cha thau het ni chini samung to. Pathian ring te an tih hi ka ring tlat. Isor te ni chuno ri nai ha la asa o. Thil dang pakhat ka la sawi leh duh fo chu. Te mu ha ang sa ni chu ma thai le. Hei. Helai Mizoram chhim lamah hian hmun tha ber in luah a ni. Bo Mizoram dikhin kha klo zaga kaham tha ber in rau tu bo se. Ram a zawla leilet ta hman tlak lohna ram pawh hi thil rubber te chin nan te, oil palm te chin nan te a tha awm mang e tih ka chuang lua. Bono tuma ka ha rung srong mo kar no bui khe ni ma rau. Aka bo bui khe ni joy rau, be rubber rau, oil palm rau khe ni ma ta ke ai ni khap ma ha bang. A khalai kha chu ni dangah ka la sawi zawm a. Abin le ma sal ko sa ni chuang a sing khe. Chuvangin, nakinah chuan in la hausa hle dawnin ka hre tlat. Are mala khna bola no, gana hung thung nai se hiam, si. Thuhar huaiah ka hnenah pawh hianin, Bru te hi chhuah tir rawh min ti a ni. Ini horo po Bru ro ro ma bai khu di di ai hiam se. Kan awmna hmun hmun atangin. Chung thuma zaga zaga ching ye. Mawlna leh retheihna kha i tal chhuak ang. Chaya ma kang ma lama ni jaga an ching ye, ni chung bai kulai na. Mite min hmusitna leh min neksawrna atangin kan tal chhuak tur a ni. Berai khe muso nai se mo jaga an che, ni chung bai kulai na. Pathian min hruai chhuak duh a ni. Isor ni chung tui kho ni mar kem chua o. Chuvangin puitlin lam i pan ang u kan tih hian e. Ari barong hok rang mu mat ni chung. Mawlna atangin salah kan chhuak, mawlna sal atangin kan chhuak ang a. Bro juai awm ni sli wat ni chung bai khu ye. Amaherawhchu zan khatah a chhuah thut theih loh. Ma si no hwa bai ni chung chra bai bai khu mai ne ma lo ya. Kan kal zel a ngai a ni. Te chung hing sa ye thang ne ma na o. Zion fate, hmalam panin i kal zel ang. Zion sara biskang bai khe zai khalai na. Lalpan min hruai ang tih ring tlat i. Prabhu ni chung tui thei nai hi asa ye. Chuan mawlna sal atangin kan chhuak ang a. Abas ka bro juai awm sling chen bai ye. Retheihna sal atangin kan chhuak ang a. Ang awm sling chen bai ye. Isua kan hma hruai zel. Prabhu chini Jisu je chung. Chuvangin hnenah hianin. Aring karo tini hor wo. He khawmpui kan hman rual hianin. Bo sobat ni chung tung lai mang loge loge wo. Kan thinlung a kal chhuah a ngai a ni. Re chini khapha bai kho ni mana ho. Lalpan min hruai, he ramah chuan kan luh a ngai a ni. Prabhu ni chung tui them mang sa ga ha phai wo ni chung ha si ni mana ho. Sikul. No, ba, bo ha ma ba nu te nu lai ta. Kha ram tiam Pathianin a pek tum chu va in hmu em? Isor soi to kha bo ha ma ba na ba nu te nu lai. Chumi hmu lo a nih chuan Jordan ram in kan dawn reng reng lo. Abo se no lu ya si ke Jordan ti. Chuvangin Lalpa ram tiam i thlir ang. Ari kha no Prabhu soi to kha bo ha. Chuan hman chuanin beidawng hauh lovin i kal zel ang. Aba se ni to hera ja tu ya. Pathianin min hruai ang. Isor tu ro te khe te se. Chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh, a ti a ni. Kha bang prap ma bai khe ni chu tu na. Lalpa hnathawh tur hi thlir ang. Prabhu sang tamo na. Amaherawhchu zam hauh loh a ngai a ni. Ma se ni chini kha bang wo. Chuvangin helai hianin. Aring karo tini hor wo. Kan hnenah Lalpa a awm e. Chini dio Prabhu to. Lalpan min hruai ang. Prabhu ni chuno tu na nai. Pathianin thu malsawm rawh se. Amen.